Eyden ki urda qalirdi çıhtı yu, daryaça qarağında oturdu. Bir beyik jamiyat unin derina yığıldılar. Alaki bir qayığa minni yu oturdi. Va jamiyat de sahilda turdilar. İsa masalinan çoq zatlar ollara örgädirdi. O gün bu masali ollara çekdi. Bir barzegar dan sapmag içi yazıya çıhdı. Danları sapanna bir parası yol üstüne tekildi yu, quşlar geldiler u oları yediler. Bir para dahası kotorlu yere ki torpağı azıdı tekildi. Va tez giyerdiler, bu sabara ki torpaqda omq yoq idi. Ama gin çalanna posoradılar u rişesiz oldukları içi qurudılar. Danların bir para dahası tikanlar içine tekildi. Va tikanlar giyerdiler u oları hafalädiler. Ama danların baqısı hub torpağa dişdiler u samar etdiler. Bir parası 100 barobar, bir parası 60 barobar, bir para da 30 barobar. Her kesin ki eşiden qulaq varı, eşitsin. Ondan sora şagirtler İsa yanına geldiler u ona dediler: "Neyçi halqınan masallarınan danışırayn?" İsa cogap verdi: "Gey padişahliginin sırlarını añlamak size verilmiş, ama ollara verilmemiş. Çünki o adama ki varı artıq veriler, ta firavan varı ola. Ama o adam ki yoxı, ale o de ki varı elinden alınar. Bu sabaraya dır ki men ollarınan masallarınan danışıram. Ollar bahiller, ama germeyiller. Kelam qulaqlarına deyir, ama ne eşidiller, ne de añleyiller. Gerçekten o söz ki Eşayayı peyğamber tarığından deyilmiş, yerine yetişir ki: Gerçekten kelam qulağınıza deyer, ama hiç zaman onu añlamaysız. Ve gerçekten baharayız, ama hiç zaman onu germeyiz. Çünki bu halqın ireyi daş olmuş, qulaqları ağır olmuş u gezlerini bağlamışlar. Ta etmeye ki gezlerinen gereller, qulaqlarınan eşedeller u ireklerinen añlayallar ve geri döneller u men olları şefa verem. Ama hoş sizin gezleriniz halına, çünki geriller u hoş qulaqlarınız halına, çünki eşidiller. Gerçeğini size derim, çoq peyğamberler u salih adamlar siz gerdigi zatların germey arzısını çekillerdi, ama germediler. Ve siz eşitdigi zatların eşitmey arzısını çekillerdi, ama eşitmediler." İnne barzegar masalının manısını eşidin. Ona ki adamlar gey padişahliginin kelamını eşidiller ve onu añlamillar, o şarir gelir u oların ireynine ekileni qapir. Bullar o danlardullar ki yol içine tekililler. Kotorlu yere tekilen danlar o adamlardullar ki o kelamı eşidiller u fori şatliginen onu qabul ediller. Ama çon rişe yoxları faqat bir muddet qayıllar u o kelam sabarasına cor u cefa geldiginen imandan dişiller. Tikanlar arasına tekilen danlar o adamlardullar ki kelamı eşidiller. Ama dünya nigeranlıkları ve dünya malına allanmak kelamı hafaleyir u samarsız edir. Ama hub torpağa tekilen danlar o adamlardırlar ki kelamı eşidiller u uni añlillar. Bir parası 100 barabar, bir parası 60 barabar, bir para de 30 barabar samar edillar.